Sa jert höm Sleeswig-Holstiin ön. Di friisk Müraart Söl'ring. Leesen fan Marie. Gur Dai, ik sen Marie. Narigen ön Dütsklön jeft et sa fuul Spraaken üp jen Stair üs ön Sleeswig-Holstiin. Ön dit Lön twesken Uast- en Weestsee jeft et trii Spraaken fan Menerhairen. En dit sen Deensk, Romaansk en Nuurdfriisk. En da uur jit Platdütsk snaket. Platdütsk es di Regionaalspraak ön di Nuurden fan Dütsklön. Bal arkjen ön Sleeswig-Holstiin ken hok Uurter üp Platdütsk sii of dach tömenst forstuun. Deensk jert em senerlig ön Lönsdiil Sleeswig. Ombi 50.000 Mensken fan di deensk Menerhair uuni naibi di Grens tö üüs Naiberlön Denemark. Friisk es en ain Spraak, diar ön Sleeswig-Holstiin, ön Saterlön, ön Uastfriislön sa üs ön di Provins Friislön ön di Nederlönen snaket uur. Ön di Kreis Nuurdfriislön sa üs üp Heliglön snaki ombi 10.000 Mensken Friisk. Romaansk es di Spraak fan di Sinti en Roma. Ombi 5.000 dütsk Sinti en Roma lewi ön Sleeswig-Holstiin.